Nitin Sabbath School zirlai han zir ho leh dawn ila. Vawiin hi May ni 4, 2025, Sunday ni, kar khata ni hmasa ber a ni a. Kar bul chhiar ṭan a ni niin, vawiin aṭanga chhiara ni sarihna hi chawlhni a ni dawn a ni. Vawiin chu ni khatna ni a ni a, chawlhni a ni lo ve. Chu Bible min zirtir dan a ni e. Inthawina sawi sawng sawhlawt lo maw? tih kan zir dawn ni. Inthawina sawng sawhlawt lo. A chang chuan thil inang lo, inkalh tlat pahnih te han khaikhin vel hi a bengvar thlakin a nihna dik tak hriat thiam pawh a awlsam phah sawt ṭhin. Inkalh deuh han khaikhin te maw? Bible-a kan hmuh inthawina nih phung pawh hi Pathianin a pawm sak loh, a mite inthawina te chanchin kan zir aṭangin kan hre fiah thei ang. Bible-ah hian inthawina pawm sak loh kan hmu a, a ti a nih chu. Isaia bung 1 chang 2 aṭanga 15 kan chhiar chuan, "In inthawi te ka hne tawh," tih te kan hmu a. Tin, "Van te u, ngaithla ula, leilung, beng chhi rawh u," tih te. "Inkhawmpui te pawh ka ning, in chawlhni te, thla thar te ka ning," a ti a ni. "Inthawi te pawh ka ning," a ti a. Pathian inthawi turin min duh a, mahse, nin leh si chuan mawle. Tin, Isaia bung 56 chang 6 leh chang 7-ah chuan, "Sabbath serhtute ka tlang thianghlimah an awm anga, a inthawite chu ka lo lawm ang," a ti a ni. Sabbath serhtute, chawlhni serhtute kha, "Ka tlang thianghlimah chuan ka lo lawm anga, a inthawite chu ka lo pawm ang," a tihnaah ngai ang aw. A ṭha hle mai. Sabbath serhtute inthawina kha Pathianin a pawm dawn a nih chu. Vawiinah hian ran thisenin kan inthawi tawh lo va. Kalvari-a Isua Krista thisenin kan inthawi tawh a nih kha. Hawi kut ang u, ka inthawina tur beram no chu an talh tawh si a, a tih kha. Sam 51 chang 17-ah chuan, "Pathian duh zawng inthawina chu thlarau lungchhia a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih i ensan lo vang," a ti a. Pathian duh zawng inthawina chu thlarau lungchhia a ti a ni. Chu awmzia chu tih tak zeta inthawina tihna a ni. Dan ang maia inthawina hi Pathianin a pawm ve lo a ni. Tih a ni chu. Ṭum khat chu kohhran pakhatah hian Lalpa zanriah an kil dawn a. Lalpa zanriah kil an duh a, i ti teh ang. An pastor, ka ti, an elder chuan, "Lalpa zanriah ni kan kil khat si a. Kei a upa ber elder pawh hian a tih dan vel te ka thiam tawk lo va. Chuvang chuanin Lalpa zanriah chhang pheltu nih te ka hreh riau mai ni," an ti a. Chutah chuan pa pakhat chuan, an member pakhat, an upa a ni ve nge ka hre lo, "E, ka thiam vek alawm. Kimang lo ti nge, ka ti thei vek alawm," a ti a ni. "Thiam vek alawm." Chu pa chuan duh leh lawi si lo a. Thiam vek lutuk nih kha. Khami thil tih kha a hiai leh deuh si ni awm tak a ni. Lalpa zanriah hi thiam thil pawh a ni chiah lo. A takna a ngai a ni. Tiang chiah chuan inthawina pawh hi, ti hian lung kan rem anga, chungah thing kan dah anga, tah chuan beram kan talh anga, a chuan kan hal anga, tichuan a khu a lo, a kang rel anga, vanah khu chho anga, Pathianin lo lawm mai dawn lawm, a dik vek mai tur. Mahse, khati ringawt kha Pathian duh dan a ni si lo va. Thinlunga inchhir ngawih ngawih chunga, thinlung lungchhia chunga, tih tak zetna inthawina. Chu chu kan tunlai ṭawngah chuan ṭawngṭaina i ti ang aw. Kha kha Pathianin a pawm a ni. "Lalpa, ka sualna zawng zawng min ngaidam la. Tun aṭang chuan Lalpa i kawng ka zawh tawh ang, ka tih ṭhin hi ka sim tawh ang," ka tihna leh, "Lalpa, ni e, kha chu ka sim tawh mai ang, ka ti tawh lo ang," tihna kha a awm thei ni tiraw. Chu chu tih tak zetna kha a pawimawh a ni. Hemi ṭuma thil thleng lungchhiat thlak tak mai hi Pathianin inthawina pawm loh vawikhatna a ni lo, a ti a. Nichina kan Bible chang chhiar takah khan, hetiang deuh hi chhandamna chanchina a tir lam Pathianin Abela inthawina a pawm laia Kaina inthawina erawh a pawm ve loh ṭum pawh khan a lo thleng tawh a ni, a ti a. Kaina leh Abela kha unau an ni a, a inthawi dawn a. Kaina chuan, Lalpan a pawm ve tho ang, khawnge ka thlai ṭha ṭha hi, an ti a. Tah chuan apple te pawh a ni ang, lakhuihthei te pawh a ni ang, balhla te pawh a ni ang e. Bazil, dawnfawh, fanghma te pawh a ni ang, fu ṭha pui pui te pawh ni mahna, khata thlai kha eng nge kan hre lo va. A rawn pawm thur thur mai a. Abela nen chuan maicham inang chiah chiah an siam a, tikhan he lamah pakhat, he lamah pakhat. A inang chiah ni maicham pawh an siam dan phung, i ti mai ang aw. A chungah thing pawh an chhep ve ve ni. Mahse, Pathian chuan rana inthawi turin, beram no thisena inthawi turin a tih laiin, Kaina chuan a thlai tharin inthawi a duh ve ta tlat mai si a. A rawn pawm thur thur mai ni. Chu lai chuan Abela chuan Pathian sawi ang ngeiin beram no a rawn pawm a. Tah chuan maichamah an talh ta a, a thisen a lo chhuak a. Tichuan maichamah chuan chu ran chu hlan ta a. Pathianin Abela inthawina kha pawm ta rawh, kang hluah hluah mai a. Kaina inthawina erawh kha chu a pawm ve ta lo a ni. Eng vang maw? Pathian tih tur anga a tih, an tih ve loh vang a ni. Khami ṭuma thil thleng khan Pathianin a pawm inthawina leh a pawm loh inthawina te khaikhin theihna remchang tak a awm a ti a. Isaia hun lai Israel mite khan Pathian lawm zawng thil te chu tih tum sa teh mah se, anmahni duh dan ang angin an nung lawi bawk si a. Chuvang chuan a inthawina te pawh chu Kaina inthawina ang tho, Pathian hnena inpekna leh intukluhna rilru nen tih ni lovin, anmahni hma an sial vang an tih mai a ni. E, ka inthawi chuan Lalpan min lo pawm anga, malsawm min vur anga, te pawh an ti ni mahna. Heti hian lung kan rem anga, chungah thing kan dah anga, tiang chuan ka inthawi ang, dan anga tihna kha, kha kha Lalpan a pawm ve lo a ni. Engtin nge Elija inthawina khan Karmel tlangah Baal zawlnei ten inthawina an hlan a, ran bawngpa an hlan a, an thing an chhep ve a, maicham an siam ve a. Mahse, Lalpan a rawn hal tur a ni a. Nileng mai au au, chhang hluiin an kut te an zai thi a, chhanna reng reng a awm lo a ni. Mahse, Elija a rawn thawk ve a, Lalpa tih ang tiin inthawina an hlan ve ta a. Tah chuan eng nge lo thleng ta, a lo kang ta hluah hluah mai a nih kha. Pathian a pawm a ni tih kha a lang a nih chu. Chuvang chuan inthawina hi satliah mai mai hi Pathian a pawm lo. Nang pastor i hna kha satliah mai mai thawh kha Pathian a pawm lo va. Nang rawngbawltu, nang elder, nang upa, dan ang maia thil tih kha Pathianin a pawm lo tih hi hre rawh khai, kan hriat a pawimawh a ni. Chutiang rilru mahni tling tawka inngaihna tho chu he khawvel lalram te chawk thotu pawh a ni a. Kaina khan ama duh dana nung reng chung siin Pathian hnena ama phal chin a pe ve satliah ringawt mai a. Kaina khan Pathian hnen inthawina kha hlan duh ve a, a duh dan anga ti chung si khan Pathian hnenah a duh khan hlan ve ringawt mai a ni. Pathian chu thawhpui harsa, ama duh dan anga a nun theihna tur kawng daltu angin a hmu niin a hriat a. Chutih rual chuan ama ngaihdan anga kal tlang erawh chu a ngam chuang chiah si lo. A duh dan chu inthawi ve a buaithlak mai mai te pawh a ti ang, mahse, inthawi tur tih si kha chu inthawi kha duh ve tlat si tih a ni chu min lo ngaidam ula. Abela erawh kha chuan Pathianin a ngen tak, Pathianin a lo tiam tawh Messia lo kalna entirtu beram no a hlan a. Kha thil hlan khan Kalvaria Krista chhandamna hna la thawh, Kristan chhandamna hna la thawh tur chu a lo tarlang a ni. Abela chuan Pathian tih ang tak khan beram no an hlan ta a. Nimin lama kan sawi tawh khan, en teh u, Pathian Beram No khawvel sual kalpuitu tur saw, tia Johanan a lo kawh ngei mai kha. Isua Krista entirna beram no an hlan khan Lalpan a lo pawm ta a ni. Nang leh kei pawhin tih tak zeta ka inthawina chu Lalpan a pawm dawn a nih chu. Abela khan tlanna thu ropui tak chu a hrethiam a, misual a ni tih inhriain, sual leh a man thihna chu amah leh Pathian inzawmna tur daltu a ni tih a hrethiam vek bawk. Bawhchhiatna awm danin a phut chu a hriat avangin, inthawina atan hlan tur chu a rawn keng a. A inthawina ran thisen chhuak hmang khan Kalvari Kraws-a Isua lo la thih tur chu a lo thlir lawk a ni. Kha ran thisen khan Isua lo thih tur kha a thlir lawk a. Chumi hmuna tlanna siam tur chu lo inring tawh a. Mi fel a ni tih hriattirtu neiin inthawina chu pawm a ni ta a ni. Thlahtubul leh Zawlneite tih phek 52-na Ellen G. White-in a lo ziak a ni. Chuvang chuan Abela anga Pathianin ti tura min tih chiah chiah kan tih hian Lalpan min lo pawm dawn a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni e a tih na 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 chuan ni sarih ni serh mai tur a ni. A ni khat ni chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni e te ti se, ni khat ni Sunday hi serh ila a pawi lo a ni mahna. Ngati nge mahni ngaihdana an kal tlat mai le? Pathianin beram no inthawi ru tiin an dan a tinge, Abela, Kaina kha ran thisena inthawi ve lovin, thlaia inthawi tlat mai. Mahni ngaihdana kal hi Pathianin a pawm dawn lo. In ei tur a ni lo a tih te pawh ei thawi thawi mai, vawksa leh thil te lawm leh chei chi mai chuan boral tlang ang Lalpan a ti tih na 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 a. Vawk thau ṭha ṭha hmawm hlawi hlawi mai te hi Pathian duh dan a ni lo va ni. Keimahni ngaihdanah hei chu puar leh fan a ṭha tho ang, Lalpan a ti thianghlim tho ang kan tih ringawt te hi a ni lo. Vawksa i puar leh deuh chunga thiam chan loh ka hlau tawh lo vang, ka Pa lung a awi ta kan tih ringawt te hi awi tak maw le. Ei suh tihna khami eia inthawi kha Pathianin a pawm dawn em maw ni le? Ngun takin i inngaihtuah ang u. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.